ሰላመትነ ቃዘረት ከበቶ ሓይሳሞ ሓይሳት መተቅብለትና እግለ ሰዓት ዱሪ ለህላ አኽባር እግል ንቀድምቱ። ሰልፍ ዐበይ አርእስ አኽባር። ቀደም አርእስ አኽባር ላኪን ሐብር ብና። እብ መናሰበት 22 ዒድ ሕርየት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ ምን አትኔን 13 ማዮ ክል ምዕል ምን ሰዓት 9 ቀደም እዝህር በርናምጃቱ እግል ቀድምቱ። በርናምጅ ተዐወት ህዬ ምነ አምዕል ለሃ እንዳንበታ ክል ምሴት ምን ሰዓት 10 ወሰር እግል ልትቀደምቱ። በኪት ወስዒት ዒድ ሕርየት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ። ዲብ መዳርስ አቅሊም ምግብ ገብእ ለህላ ወራታት ዲብ አውሮሶ ዶር ሰኒ ቀድም ክምሰል ህላ ትሸረሐ። ዲብ አምስተርዳም ወአድዋራ ሆላንድ ለነብሮ ኤርትርዩን ሸባባት ዶሮም ዲብ በርናምጃት ወጠን ክምሰል ለአዘይዱ አከደው። እዳረት ዋሽንግተን ዲብ ቀድየት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ለትወድያ ፈርሀት ክምሰል አለቡ ሸርሐት። ምን ቃኑን በርላቶም ላጅኢን ክምሰልቶም ለትሸርሐው አፍጋንይን ምን ልውሕዶ 10 ነፈር ቀተለው ምኖም። መርሐብኩም እብ ድግማን። ምን ዮም 7 ማዮ እንዴ አንበተ ዲብ መዳርስ ተቅሊም ምግብ ገብእ ለህላ ወራታት ወጽበጡ ዲብ ረአስላ እት መጃል ብጽሐት ለህሌት ደረጀት ዐቦት ለአርኤቱ ዲብ አውረሶ ዶር ሰኒ ቀድሞ ክምሰል ህለው መስኡል እዳረት ደዋይሕ ገጀረት አሰይድ አመተ ንጉስ ሸርሐ። ወዚር ተዕሊም አሰይድ ሰመረ ርእሶም፣ ሓክም እቅሊም ምግብ አሰይድ ካሕሳይ ገብረሂወት፣ ዋልዴን ወአደረሰ ወዐዙመት ለግበትሎም ጋሻ ዲባላ ሐድረዉ። ዲብ መዳርስ አውለውየት ደረጀት ወመቀይሮ ለገብአ መናሰበት አሰይዳ አመቴ ቅዱም ለህላ በርናምጅ ፍገሪት ጅህድ ሐበር ሸዐብ መዳርስ ወዳረት ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐት፣ መድረሰት መቀይሮ ዲባ ሐልፈ ሰኖታት ሕርየት ለሰጀለተ ዐቦት ክምሰል ተዐጀበት እባ ሸርሐት። ሳምን ሕርየት መዳርስ አሳስ ሙጅተማዕ ጸብጥ ሀለዮተ ለዐቤት ፋኢደት ተ እንዴ ትቤ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ዲብ ሙዲርየት ቅብለት መፍጋር ጸሓይ አስመረ፣ ሙደርሰት ዛይድ መስፍን እብ ጀሀተ፣ መዳርስ ቀዱሙ ለሀለው ጽበጥ ኢበሪክ ሸዐብ ኤረትርያ ዐዳለት ንዳል እግል ሕርየቱ ለክምክም ተእሪክ ዲብ አጅያል እግል ልትዐዴ ቀዱሙ ለሀላ ዶር ዲብ ቀሎ-ቀሎ ለልትአረአ ክምሰል ኢኮን እንዴ ሐበረ፣ ጅህድ ሕበር ሀደፉ ወፈዓልየቱ ሐቆ ህላ ዐውቴ ላዝም ተ ዲብ ትብል ሄነ አፍሀመት። ዲብ አምዕል ለትፈናተ ናይ ዓዳት ወፈን ጽበጥ ልትቀደም እት ህላ ለትፈናተ ዶር ለቀደመው መሰል ሰኔት ላቶም ሙደርሲን ወደረሰ ናይ መድረሰት ጀዋእዝ ተሀየባም። ምስል እሊ ለገይስ መድረሰት ካልአይት ደረጀት ቅድስተ ማርያም አስመረ ሳምን ሕርየት ዲብ ሲኒመት ሮማ ዲብ ለትፈናተ በርናምጃን ዲብ ዓያደት ዲብ ኢነት ለአስመዐተ ክሊመት እብ ዐውል ቃሊ ለትረከበት ወለትሐዜት ሕርየት ለትወለደት ሸባባት ለሳምን እብ መዓወነት ቃልየት እግል ለዐድዩ ወለሐልፈት ንዳል ዲብ ለአትፋቅዶ እብ መስኡልየት እግል ለአተላሉ አትፋቀደው። ዲብ አምስተርዳም ወአድዋረ ሆላንድ ለነብሮ ኤረትርይን ሸባባት መትነዛሞም እንዴ አደቀበው ዶሮም ዲብ በርናምጅ ወጠን እግል ለዓቡ ለሀደፉ እጅትማዕ ዲብ ዮም 9 ማዮ ትወደሐ። መስኡል ቃይደት ቁንስልየት ዲብ ሆላንድ አሰይድ ሰለሞን መሓሬ ዲብ አስመዐያ ክሊመት፣ ኤረትርይን ሸባባት ሬፍዐት አማነት፣ ብንየት ወሕፍዘት ወጠን ወዓዳት ሰበት ቶም፣ ዋልዴን ዲብ አደቀቦት መትነዛም ሸባባት እግል ልክደሞ እንዴ አትፋቀደ፣ እብ ጀሀት መክተብ ኩሉ ለልጠለብ ምኖም እግል ለአትሞ ዱልያም ክምሰል ህለው አከደ። መስኒ ኤረትርይን ላቱ ርኢስ ጃልየት ሱሪናም ዶክቶር ፌራ፣ ተጃርብ ሸባባት ሱሪናም ዲብ ኒውዚላንድ እበ አከስስ ዲብ አስመዐየ ክሊመት፣ ዲብ ኒውዚላንድ እንዴ ተወለደው ለዐበው ሸባባት ውላዶም እንዴ ወደሐ፣ ለሰርገለው ወራታት ወሳድፎም ለዐለ ተሐድያት እንዴ ሸርሐ፣ ጃልያት ኤረትርይን ዲብ ከምከሞት ሸባባት ውላዳት ተበዐል ህሌት ገበይ ለትትሐመድ ክምሰል ተ አፍሀመ። ዶክቶር ፌራ እንዳትላ፣ ማሌ ለልትሐለፍ መሰል ለዐላ ለሓለት ስዱድ እብ ዐውቴ ለትዐዳ ሸባብ ኤረትርያ፣ ውላዱ ለዐጃይብ እንዴ ወርሰው፣ ናይ ዶሩ ተሐድያት እብ ስሙድ እንዴ ተዐደው፣ እብ ዐውቴ ክምሰል በጽሑ ሸክ ክምሰል አለቡ ወደሐ። ወኪል ኤረትርይን ሸባባት እብ ጀሀቱ፣ ተጃርብ ተእሪክ ሸባባት ኤረትርያ ለልአደርስ እብ ስወር ለተልነ ሸርሕ እንዴ ተቀደመ፣ ዲብ መጽእ ወክድ እበ ትወቀለት ዲበ ትቀደመት ገበይ እግል ልሽቀው ክምሰልቶም አከደ። ዲብ እጅትማዕ ለትሻርከው ዋልዴን ህዬ፣ ብጉስ ለህላ መትነዛም ሸባባት እግል ልዕቤ ወለአተላሌ እብ ማልየት ሰዳይት ለረክቦ እበ ገበይ እንዴ ሀድገው፣ እሊ ለትነዝም ልጅነት ዋልዴን ሐረው። ዲብ ሙዲረት ቅሮረ እብ ዝያድ 7 ሚልዮን ናቅፋ ሰማን ቁረፍ ወመስከብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ወብዕድ ከደማት ለበ ቅሩብ ተሚም ለህሌት ወሰብ መቅደረት ክምሰል ትየመሞ ዲበ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብር አፍሀመ። ዲብ ለትፈናተ አብካት ለነብሮ ለዐለው ወምን ልጃን ለአቅብለው ስካን እዳረት ደዋይሕ ቅሮረ ዲብ ሐንቲ አካን ሐቆት ከምከመው ለቀደም እለ ልትነፈዖ በለዐለው ዕያደት ሰበት ሬመት ዲቦም መሻክል ሳድፎም ክምሰል ዐላ፣ እለ አዜ ትትበነ ለህሌት ዕያደት ለመሕገዝ ክምሰል ተርሄ ስካና ሸርሐው። ህቶም ቀደም መትከምካሞም ከደማት እጅትማዕየት እግል ልርከቦ ልጀረሶ ክምሰል ዐለው፣ ምናተ ሕኩመት አሳሰ ከደማት እጅትማዕየት እንደ አዳሌት እግል ልትከምከሞ እበ ወዴቱ ጅህድ ዮም አጀኒቶም እንደ ደርሶ ዲብ ድዋራቶም እግለ ሸዕቦም ወዐዶም ዲብ ከድሞ እታ ደረጀት ክምሰል በጽሐው እንዴ ሸርሐው፣ ትትሸቅል ህሌት ዕያደት እብ ሻፍገት እንዴ ተመት፣ ክድመት እግል ተሀቦም ዶሮም ክምሰል ቀድሞ አከደው። ምን ስካን እዳረት ደዋይሕ ቅሮረ አሰይድ ሳልሕ መሐመድ ዐሊ ወአሰይደ አክያር ሳልሕ ዲብ ለሀበው ረአይ፣ ለዳለ እሎም ከደማት ማይ ወዐወሊ መናበረት ሳብተት እግል ለሓልፎ እት ቅዱሮም ክምሰል ህለ እንዴ ሸርሐው፣ ለዕያደት እግል ትሽፈግ እግሎም ፋነው። ዮም ሸዐብ ዲብ ከደማት ዓፍየት ፈሀም ካፊ እንዴ ረክበው ልትነፈዕ እቡ ክምሰል ህላ ለአሸረው አሰይድ ዐብዱላሂ መሐመድ ወአሰይድ እድሪስ ሰዒድ እብ ጀሀቶም፣ ሐቆ መትከምካሞም ሕኩመት በውዴቱ እግሎም መትሐሳር እንዴ ሐመደው፣ ለከደማት ዓፍየት ምን ቅሩብ ለሀይቦም ዕያደት እንዴ ተመት መሕገዞም እግል ለርሄ ሳእየቶም ሸርሐው። እተ ሐልፈያ 22 ሰኖታት ሕርየት እት ድዋራቶም ብኑይ ለህላ መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት እት መናበረቶም ተቅይር ክምሰል አምጸአ፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሎኬጅ ሙዲርየት ድጌ ሐበረው። ለስካን እተ ሐብሬሆም አውለውየት እንዴ ተሀየበዮም ብኑይ ለህላ መአሰሳት ተዕሊም ወመሽሮዕ ማይ እንዴ ትከምከመው፣ መናበረት ጣፍሐት እግል ልሳይሮ ክምሰል አተቅደርዮም እት ሸርሖ፣ ለቦምቱ መሕገዝ ከደማት ዓፍየት ሕሉል እግል ልትባሰር እሉ አትፋቀደው። አሰይደ ፋጥመ ዑስማን ወአሰይድ ዐሊ ዐብደላ እት አሉ ሀበው ረአይ፣ ለእግሉ ረክቦ ህለው ከደማት እጅትማዕየት ፍገርየት መትከምካም ደገጊት ክምሰልቱ እት ሸርሖ፣ ጠምጠም ወመናፈዕ መናበረት ሳብተት እግል ለአዳውሮ ወእግል ብዕዳም መሰል ሰኒ እግል ልግብኦ ክምሰል ቀድረው ሸርሐው። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ሊዮኬጅ አሰይድ ሳልሕ መሕሙድ እብ ተረቱ፣ እት ከደማት ዓፍየት ለህላ መሕገዝ ሕሉል እስክ ረክብ፣ ሰብ ምህነት መራክዝ ዓፍየት ከደን እት ፈግሮ ከደማት እግል ልርከቦ ክምሰልቦም አትፋቀዳ። ሙዲር መድረሰት ሊዮኬጅ እስታዝ እድሪስ አቡበከር እብ ተረቱ፣ ለብኒት ለህሌት መድረሰት ዕልብ ደረሰ እብ ዓመት ወመሻርከት አንሳት ሄንብ ፍንቲት ክምሰል ወቀለቱ እት ሸርሕ፣ ታርፍ ምነ ለህላ አብያት ሰከን ሙደርሲን እግል ለትመም ወሰው። ሊዮኬጅ ሐት 3000 ሰካን ለባ ምን 10 እዳረት ደዋይሕ ሙዲርየት ድጌ ተ። ዲብ አቅሊም ምግብ ሙዲርየት ጋላ ነፍሒ ስካን ደገጊት ሰላዕ ዳዕሮ፣ ዐደም ዘማት ወዐዲ ጎምበሎ ዲብ ብንየት ሸባባት በአቅዓም እግል ልህደጎ ዲብ ዮም 9 ማዮ እጅትማዕ ወደው። ዲባ እተ ሰላዕ ዳዕሮ ለገብአ ህልቀ ለስካን ሰዋልፍ ወዓዳት ሙጅተመዖም እንዴ ሐፍዘው፣ እብ ገበይ ሰኔት ወፍቲ ሸቅል ለለአትአምሮ ሸባባት እግል ልትበነው፣ ዋልዴን ወመዳርስ ዶሮም እግል ልቀድሞ አትፋቀደው። አሰይድ ገብረኪዳን ተወልደብርሃን ዲብ ለሀበዩ ሸርሕ፣ ሸባባት ኤረትርያ ሽቅል ወተእሪክ ደማነት ሙስተቅበል ሰበት ቱ፣ ድድ ለገብእ ወይ ዲበ እብ ፈዛዐት እንዴ ጋብአ፣ እብ ኩሉ መቃይሱ ዌርሳይ ተእሪክ ወደማን ሙስተቅበል እግል ልግብኦ፣ ዲብ ክል ዓኢለት ለገብእ ጅህድ ክምሰልቱ አፍሀመ። አክላቅየት ሰኒ ናይ ሸባባት ዲብ ዳፍዖ ጀራይም ዶር ዐብቡ ለቤለ ቃይድ ፖሊስ ናይለ ሙዲርየት፣ ተለንተ ተስፈለደት ወልደምካኤል፣ ሸባባት እግለ ለትፈናተ ጀራይም ቅሉዓም ክምሰልቶም እንዴ አሸረ፣ ሸዐብ አመን ወሰላም ድዋሩ እግል ለአድምን ወሓለት እጅኒቱ እግል ልታብዕ አትፋቀደ። ሙሽተርከት ደንጎባ ለገብእ ታብያት አተላላይ እግል ለህለ እሉ ወዲብ ብሩር እግል ልፍያሕ እንዴ አትፋቀደው፣ ሸባባት ለጀምዕ መራክዝ እግል ልትበኔ፣ መዳርስ ዲብ መዳርስ ተቅይም ሽቅል እግል ኢሊደያ ለልትሀየብ መምረሕ ፋይደቱ እግል ትትአከድ ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። ለእሉ ቀደምነ አክባር ዐቱ ለዐለ ሐቆል ለሐጫር መትዐደይት አክባር ካርጅ። መርሐብኩም እብ ትግማን። እዳረት ዋሽንግተን ዲብ ቀድየት ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ትወድዩ መትአታታይ ዐስከርየት ዲብ መንጠቀት ለህለ መሻክል አምን ኢልትኬለም ዲብ ቅብለት ኮርያ ለወድያ ፈርሀት ክምሰል አለቡ ሕኩመት ቅብለት ኮርያ ሸርሐ። ሸርሕ ሕኩመት ቅብለት ኮርያ አስለሐት ነወዊ ለረፍዐት ኒምዝ ለትትበለት መርከብ አምሪካ ዲብ ዮም 11 ማዩ ዲብ ግብለት ሕዱድ ግብለት ኮርያ ክምሰል ትጸገዐት ዲባ ልትሸረሕ እት ለህለ ዲባ ኢነት ልትቀደም ክምሰል ህለ ልትአመር። ቅብለት ኮርያ ለቀድየት መደጋግ ወመራቀበት ለለአትሐዝዩ ሐዚ ሰበብ ቱ ዲብ ትብል እንዴ ሰቀቱ፣ አምሪካ ምስል ግብለት ኮርያ እንዴ ገብአት ዲብ መንጠቀት መናት ወድዩ አትባዮኖት እደይ እግል ትጀመል ሐቆመ ኢቀድረት ምስዳር ትርድት ክምሰል ትነስእ እተ ሐዘረት። እብ ደረጀት ዓለም ለዐቤት መርከብ ሐርብ ክምሰልታ ለልትሀደግ እበ 77,000 ቶን ሚዛን ለባ መርከብ ኒምዝ ዲብ አምሪካ ወግብለት ኮርያ ዲባ ትመጽእ ሳምን እግል ሊድያሁ አማት ለህለያ ተድሪብ ዐስከሪ እግል ትሻርክ ግብለት ኮርያ ክምሰል አቴት ልትሀደግ። ቅብለት ኮርያ ዲባ ሐልፋ ወርሕ ፈብራይር ጀርቤ አስለሐት ነወዊ ምን ትወዴ ወሐር ዲብ ሽብህ ጀዚረት ኮርያ ለዐላ መትሐዋር ዲብ ሩሽመቱ እግል ልብጸሕ ክምሰል አንበተ ተቃሪር ለሐብሮ። ቅዋት ዐቂብ ሕዱድ ኢራን ዲብ በዐድ እግል ልእተው ዲብ ጀረበው ምን ቃኑን በረ ላቶም ላጅኢን ክምሰልቶም ለሸርሐቶም አፍጋኒን እበ ፈትሐው ዘብጥ ምን ልውሕዶ 10 ነፈር ክምሰል ቀተለው ልትሸርሐላ። እበ ዲብ ዮም 11 ማዮ ለገብአ ህጁም ብዝሓም ብዕዳም ክምሰል ጃርሐው ዔማት ሕኩመት አፍጋን ሐበረው። ዲብ ሐድስ ዝያድ 300 አፍጋን እምበል ቃኑን ዲብ ኢራን እግል ልእተው ክምሰል ጀረበው አንፋር ዐቂብ ሕዱድ ኢራን ሸርሖ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ ለህጁም ዲብ ፍንጌ ክልኤ ለደውለት ለዐላ መሻክል እግል ልክየልም ክምሰል ቀድር ልትሀደግ። ሕኩመት ኢራን ዲብ በዐድ ለህለው ምን ቃኑን በረ ላቶም አፍጋን ላጅኢን እግል ልዳጎኖም ክምሰልቱ ተሐዝር ዐለት። ምን አፍጋኒስታን እብ ሳብለ ህሌት ኢመስኮበት አምን ክል ምዕል አምኣት መዋጥንየን ለዐድ ዲብ ኢራን ክምሰል ለአቱ ልትሸራሕ። ዲብ ኢራን 2.4 ሚልዮን አፍጋን ላጅኢን ክምሰል ህለው ዲብ ልትአመር ለዝያድ ሰር ምን ቃኑን በረ ላቶም ላጅኢን ክምሰልቶም ተቃሪር ለሐብሮ። ዲብ ዮም 11 ማዮ ዲብ ትርክ እበ ለገብአው ክልኦት ህጁም ቀናብል ዝያድ 40 ነፈር ክምሰል ቀተረው ትሸረሐ። እበ ምስል ኮርያ ዲብ ባት አትሓድት ድዋራት ለገብእ ህጁም ብዝሓም ድሙዓም ለእብቶም ሐድ 100 ነፈር ጅሩሓም ክምሰል ህለው ወብዝሐ ለመይቱ እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ተሐበረ። መስኡልየት ለህጁም ለረፍዐት ጀሀት ምንመ አለቡ ምናተ ሕኩመት ትርክ ስመን ለኢሸርሐት ድዋረ ለሀንደሰያሁ እግል ልግበአ ክምሰል ቀድር አትዐገበት። ለህጁም ዲብ ባካት ለህላ መሻክል አምን እግል ልኬልሙ ክምሰል ቀድር ለሓለት ምን ቅሩብ ለደለው ጀሀት ለአፍህሞ። እግል ለሰዓት ዱሊ ለዐለ አክባር ቅበት ዐዱ ኻርጅ ዲብለ ክታም ህለ። ምስል ለታርፍ ለህለ በርናምጃትና መታብዐት ሰኔት እተምነ እግልኩም።